Sikok akwrwi tongjak Tripura hao, haino hai sikok rokni yago 12ta musuk manokha kamini lukurok kasulaiwi. Police rok khe thujak, sikok rokni yago 12ta musuk mankha kamini lukurok. Patimung tang salni phungma siri siri, aisuk dam thamtai sori thamchi jorao Bisramganj thanani bising kwlainai Sesuromai Gram Panchayat ni Sukanto Tat Silpo ganani lahar kotor o. Sikok rok 12ta musuk twi o lama twi himwi thangwi tongmani jorano kamini tei kubuni musuk rok bo haino khorang punglaio. A khorang khnaoino sikok rokno uklo uklo khe riphiklainai chego kamini lukurok. Ulo o musuk yakarwi kharwi thangkha sikok koktwma rohorjakha Bisramganj thanao. Bisramganj thanani police horono phaiwi a musuk rokno lama kinaro khawi tonglaikha hopung mwrwklaiwi kamini borok bai abo bai. Tang salni phungo o khokjaknai maliki o musuk khokjaknai nokphangrokno ringwi rohor baikha Forit Miya bai Gorango Debnathno. Boroni nok uttor Chorilamni Hokiramura amchaio. O patimungno twi horono musukrok phiyokjak maya wngwi borok naitulai tongmani a koktwma manwi phaiwi manphaikha tei nokha salnwini ulo o musuk manwi khasrangjalai kha borok. আমরা রাত্রে ভোর সাড়ে 3টার দিকে ঘুমাইতেছি, হঠাৎ করে একটা গরুর ডাক শুনছি, আমার নিজের গরুর। তারপরে বাইরে এলাম, বাইরে দেখি কিটা আমার উড়ান দিয়া তিন চারটা গরু যাইতাছে। তারপরে হঠাৎ করে চুর চুর করে চিৎকার করছি, করনে পাশের বাড়ির আরেকজনে তাইনিও বাইরেছে, বাইরেছে আমরা দুইজন চুর চুর করে চিৎকার করছি, তখন গ্রামের সব মানুষ আইছে। আইসা মেইন রোডে যখন রাস্তাতে আইছি, দেখতাছি যে অনেকটি গরু, এই গরুটি রাস্তাত আর কিছু মানুষ টানুষ আসতো, তারা সব গেছে গা দৌড়ে। এবার সবাই একত্রিত হয়ে সেরা সব গরুরে রাস্তাতে গিয়ে আমরা মিলে আটক করছি। তারপরে থানার খবর দিছি, প্রধান খবর দিছি, আইছে, আইতে সেরা গরুটি বাঁধছে। নাম শেষ শ্রীমাই, সুকান্ত তাঁত শিল্পের এরিয়া আর কি। মনে হয় চুরে এটা নিয়ে চলেছিল, তারপরে কোনো তারা এই যে। গাড়িটা নষ্ট হয়েছে, হইতে পারে, আর তারপরে কারো বাড়ির দিকে ঢুকাই দিছে। এরপরে যখন সব পাড়ার মানুষ সব একত্রিত হয়ে গেছে গা, তখন চুর গেছে গা। তো এই গরুটির মানে এখন পর্যন্ত মালিক টালিক কোনো খোঁজ টোজ পাওয়া গেছে নি? খোঁজ খবর পাওয়া গেছে না। অনেকগুলো প্রধান আছে, থানার পুলিশ আছে, সবাই মিলে আটক কইরা একটা জায়গার মধ্যে রাখছে। তারপর গ্রামবাসী সবাই আমরা এগুলোই আছি আর কি। ভূমি তাইনের দোকানে চুরি হয়েছে, প্রায় 50-60 হাজার টাকার মাল চলে গেছে, ফ্রিজ ট্রিজ আছে। এইভাবে চুরি বাড়ছে না? চুরি প্রত্যেক দিন চুরি হইতেছে। এদিকে 12টা গরু।